Miu, ung ƀơ̆ nem. Na dŭt he lai ndrôi, ai na. Nê, hên dŭt đăng la prăk i bơ pa yot kan ta. Jan tu pe nai ja. Lah may đăng ye châu, lah ueh Kôranh Brah. La ăn ta lai. La wa ha yan ăn. Ăn may mon may. Breng ta ro gung ung na may. Mat em muk. Geh tât ntil ndơ may, mra ma may. Kơl mbơh sơm ma năk sa hên, ok. Thank you. Geh ndơ anh ăn may. Mô geh lah. Anh nơ bông tơm sa dê lah. Mô tay ih hăp lah sa may. Tay ih may hăp, nê tơm prit. Ta ăn nau đăp mpăn Henry. Lah ueh Kôranh Brah đăng, Kôranh Brah dê njŭn lah may dô mbre yô thơ anh may. I dô, i dô, tê si ngô dô may. I dô ba. Dô jibô, nê. Lah ueh bơ mô, bơ geh nô nau. Siapa geh, lah geh ya. Ti lah anh ta Việt Nam ăn ayan, si chong pô, pô Latin ăn. Ngăn ya. Drang nau ba so Walmart ya. Lê chu khâu păng ta. Răt de, i kan păng răt. Ai geh nau jong. May lah, ơi. May lah, ai so păng ba ba nau lah. Nê, nhŭp jâng tay wa mê nê. Nê. Bơ, pa i du khu Dak Lak ya, pa i mơn mê nê. Anh đinh mê ăn là tât, bi mê ăn là đô hơi, thì mê ăn chưa u, bơ kênh măt mê phu. May sâm tâm pan dê. Nuôi mê ăn, nuôi kiểu bơ pa. Yu. Ngành đông nè. Mê răn. Nuôi bơ ri pre may. Mê răn ti mê, mê răn ti may. Mê răn ti may. Ăn ê hả ta. A tay ba may. A tay ba may. A tay ba. Lah ueh ma. Chào. Ăn bri mi lah, ăn bri mi, nhưng mà mày nói trên đồng đẹp của sò, trên một jul. Một gặp đó. Tê, yo. Yo. Ai tôi ba đăng. Anh tôi ba dê. Chụp nai là cắt lọ chrai mê. Măt ê ta sui ê ra ueh hăn mê. Măt ta pa, ta tu sa ta mê. Anh lĕ jăng hôm tơi. Hôm tơi măt tô môn. Măt pik. Lah ueh nu nama. Mê, ueh, ueh. Plơ tô jong, may yơng, may yơng plơ tô jong bơ. Hả? Hơi plơ tô jong hả? Gặp hông? Lơ kê. Ntâu, ntâu, may uênh ntâu tê. Hôm plơ lah may. Ai lưn, na ai măt mô mê. Nê, kranh, nê, yô chu bơ chu mot à? Hả? Mê soi kranh, hơi njê lơ âm y hả? Kranh. Kranh đó, đó hả? Khoanh khoanh nè, tăm nè. Kênh tăm bơ. Kênh tăm, năm. Mô tăm hem bơ. Ta puach kê đó. Lah ueh bơ mot, đao năm tay may. Kê may tê phiu tê đao may tŭm dô, ntâu, ntâu dô. Brah nê. Dah. Dong ê nau rbiêt. Ai hiu ăn dô ntô bre sep bre su, mon bre. Tu nê artis mê mâu chô ôn, i brah nê. Ôm nha pa rê kan bơ, i rê kan bơ, i brah. Ôm năn mong bơ. Brah nê, ndeh kon sau mê nê, dah, i brah nê, ndeh kông tê, kông kan păng. Ô, lah ueh năm tay may, rê ueh may hing bơ may. Ô, em pa chô, ôi, ăm bơr pơnư tơ băt. Yô, yơ pơnai à. Ngơ ya tŭp, tŭp chô, kăt njê pơdăp tơ. Chah pơnglăp mê saơ. Ăt pa may. Lah ueh, hay pa kơi chah pa. Lah ueh năm tay mê. Nê mâu may ăn bơ hŏ. Tâm nhŭp ta tay tay. Lah ueh, rê ueh mê bơ mê. Lah ueh. Ta lĕ hao đinh đê hôm năm tay. Bye mê.